Kawnpui, Kawnpui lungei di Buddhist Missionary Dhamma Tourot gurogune sei agonde, Mizo adam ini. Kawnpui lungei di Kawnpui Buddhist Missionary Dhamma Touro podot. Buddhist flag tangeye, Indian flag tangeye denede se tande ama garigan. Buddhist Missionary Dhamma Tour. Adai, edo te obode do. Ibe Changma obo sombhoboto, amare bacche agonde tara. Kawnpui, Kawnpui. Kawnpui sidu ektal Mizo sere hoyek family Changma agon, sunine ami taralloi jogajog gurinei idu ekka jirebong, hoda batta hoi jabong, ei ye Kawnpui. Ibe sombhoboto Chakma, te amare bacche age di idu. Ei Dhamma Tourot. Secche sade ye jat, hode jat, Changma hode Changma. Hoyek family ole yo Buddhist oi agon hinette, tarare ami hobor dori jer, tara yo amare hoja ecchon. Ei ye so, to lamibong. Ui, yo bacche agon Changmagun. De ja goi ja. Paribo nahi. Ei dego, Changmai bacche agon. Ei iben ole Buddho dhormor shokti, power. Missionary tour de hon hudu Mizo sere. Onek family sere, hoyek family Changma tong tonge agonde, bacche agon ei. Sadhu, sadhu, hiyong nei jaga. Ami tarare contact gocche idu jirebong gurinei. Jaok, sadhu, sadhu. Sadhu, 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 sadhu. Iyani olode M Kawnpui. Hoyekko poribar agon. Olakke, ibure na. Bhante agon, agon, bhante manuj. Abo. Bhante, jona, dagi, jona, ibe age, age ami. Hono problem nei. Ei, jona, ja, se age, bhante. Dong de. Bhante. Gale. Buddhore ekka bondona guri bange. Bhante. Attani jur goro. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Salam goro. Ekko aro Buddho Dhormo Songhore bondona guribong. Okasa buddhang vandami, dhammang vandami, sanghang vandami, ahang vandami sabbada. Dutiyampi buddhang vandami, dhammang vandami, sanghang vandami, ahang vandami sabbada. Tatiyampi buddhang vandami, dhammang vandami, sanghang vandami, ahang vandami sabbada. Salam goro. Ikko bhante bondona aro ma bune bune. Okasa vandami bhante, dvarattayena katang sabbang aparadhang khamatu me bhante. Dutiyampi okasa vandami bhante, dvarattayena katang sabbang aparadhang khamatu me bhante. Tatiyampi okasa vandami bhante, dvarattayena katang sabbang aparadhang khamatu me bhante. Salam gora, sadhu, sadhu. Oye bolo, bhari huji olung. Amar guri hudu agogi tumi sine sanye jaga do? Hoi family guri. Hoi family oba tumi ejo Buddho dhormo hoi agode sigun? Bhante, jabotiyo unik unik puribar. Unik puribar. Unik puribar de agede jabotiyo. Bagi hoi puribar obak sadara onyo dhormo loyon doi sanye agonde noi. Agon bhante, pura agon bhante. Hoi, hoi, bebak puribar. Hoda hoda agon bhante. Bebak hoda agon bhante. Ami nukko agode, o. Bhante, ami ni age, age. Gomoi, gomoi jao. Iguno je ago. Gomoi. Huk huji. Amiyo jette olode indi ui saikoti. Indi onek manuj. Amar jat bhei, tongtonge Changma, amar koto kisu. Buddho dhormo no pini jaga thakke thakke. Munichchoro do je ekkan dhormo lage. Te sengotte te jehetu sidu bhante soromon no lungondoi. Durot. Sine sanye gotte gotte onyo dhormot par odo. Ei bhante. Te sigunore ekka bala mondo hobor dora jette ami. Ei bhante. Te mui suniyonge idu iyet ene, saibo ene. Ei bhante. Idu yo bile hoyek family Changma tongtonge amar bhei bon agon, jat bhei agon. Ejo Buddho dhormo nang loi agon bile tara. Ei bhante. Ei mor ekkan hojpana jakke de, o tara loi dega oni jebo. Bhante. Iyolo. Eni guri je tumi amare bacche ago, bhante ago, sunine suni. Te idu hi ham goro tumi, jum goro de? He bhante, ajum guri he bhante. Oh, oh, oh. Te bazar tazar huttun ho tumi? Bhante, ilum goro tun he bhante. Ilum goro. Oh, oh. Unik poribar na, te agode? Ni bhante, jabotiyo unik poribar age. Unik poribar age de, poribar age, sini age de bhante. Hub bhante, ami do age, koto jao, guru guru age jidukko, bhante. Jidukko ago, gome dale thakko, bhante. Mo phone number bo loiyo de. Ni bhante. Ni bhante. Mui aro ejette bojore embo, ni jodi bhante. Heyet suk tele ai de. Ni bhante. Hono jodi emergency, hono ekkan iye no tele, jodi heyet suk tele, ni bhante. Hono ekkan jodi alada ekkan dojora ham no nigili, monot bhante. Suk tele, ni bhante. Bojor bojor ebong ami. Ni bhante. Honobar Homolanogor gele ama idu bereyogoi. Ei bhante, eh? Bhante. Ama hiyongan Homolanogoro hure je Homolanogoro andare. Ei thai di. Bhante. Sidu bereyogoi, posaba tele. Iskulot jane no jan posabagun? Iskulot mane jane, ekko jane, ekko apa posone otong oye mante. Ja otong oye. Amar. Jane, jane, bhante. Jane. Te honna na jan ittun ejo? Ittun, igun jade jade no jan, sigun mo puo. Iya, bhante. Ei lockdownot iye union. Ei hure hure alsi gocche. Alsi gocche. Te hi gorana ikkunu? Ha, ekke. Ha, adukka ekkunu bhante, moto bode ai. Igun dobo tabo nahi? Mo puo. Te ubu? Honno? Gabucche bu? Sibe iya ta puo. Oh, oh. Mo pise mo bhante mo se mo puo. Sibe, sibe tar. Te apo be. Sibe, sibe iklo. Dangor bu? Dangor bego pijedi ibe habu. Ye mo bhante. Te sibe surot jane no ja? Bhante ataro odong oye kone koi koi ja. Putrot. Je no bhante. Hon class-ot pocche? Hon class-ot ji oi purani? Ek class-ot. Ek class-ot. Oh. Te une surot ja, lockdown-ot pocchonde. Igun di ek class-ot, ek class-ot. Pass gocche di class-ot jebat, jebai. Nai, lockdown-ot iye oinen, Je bojor di bojor olo sale bondo oye de. Bojor, bhante. Te ekko hi guribak, jum guro na? Ajum guro na. Ajum guro na. Mola gaje bai na? Ama idu hiyongot kichu pora dorani hoibo agon posaba, tattun hat te mottun tonne? Bhante, bage pacchu agon. Pacchu, igun hi bego sigun? Igun bego sigunun. Morot, iye, puo. Iye, puo. Iye, mile puo. Oh, iye mile puo. Bego dangor puo bode? Bego dangor puo, bo se iye thai. Bo se iye. Sibe ekko. Te se toledi ibe? Se toledi ibe. Mile puo. Te se toledi? Iye, bo. Ibe? Sindi sibe. Te sibe toledi ode? Te sibe toledi? Ei, ibe, bego. Ibe sibe, no, no, pacchu. Pacchu. Ate je, dokka dol dol, posaba ono. Lega sigana yo noi, dibe yottun ek beje bai na, noi du. Sidu te bari bego, oi Homolanogor sohorot. Lega. Hon class-ot poccho de? Di class-ot. O, te hutturot pocche. Iyo di class-ot ne porani? Te ek class-ot pass gocche, ar di class-ot sigi gej. No olo. Hi nang? Bimol Babu. Bimol. Uttanagan namalde Sobimol Babu. Ede hudu di class-ot ne ede? Di class-ot te pass gocche. De bai na, amai du. Ye dum ha ye ba. Hi guriba idu, ei jumo muro muri sere? Bhante, ama to nija buni sini thabar, Bhante. Oi de. Ama, Bhante, ama. Baba un bala agon, buro buri un bala royon, hissu guribar nei, yo. Ai, uno, ei jumo amo bode si. Ama to noile, Bhante, jini nola suti jidu age, sidu buni hana, ano hali loge thana, ei je, tangaro to iye, Bhante, se ama. Asibar somoi gele go, yu, ama idu takke takke, je jen jen buddhi suddhi nigilibo, sidu gome guri thele go. Bhante. Idukko posaba, ono lega pora yo sige no pariba na, hissu. Bhante, o. Bhante. Oi de, jum gorana, bui gorana, ene jum obode ye, bui o noi hono. Bhante. Ai to, Bhante, ei je baro kode bui hoyong. Oi de, mana jumor, na bui na, ei da na hana ai man. Jao, hoi poribaro, hoi ek poribaro je ago, at least. Te, Buddho dhormo lone no ago. Ama bap, ma, gedi gutti bek Buddhist. Bhante, o. Thik age, Bhante. Bap, ma, itto so dhormo, atte ama boro nik na. Dhormo ole, Bhante, ama Buddho dhormo, ama ei dhormo je, ei je. Menan ole. Ajo, ba mujun ama ei Buddho dhormo, ami Hindu dhormo. Dhormo ama iyanor ke dangor nei, Bhante. Prithibit ama Buddho dhormo ke dangor nei, Bhante. Oi de, oi de. Mui yo go bojono, mane go, iya, Buddho, mane go. Oi de. Te mui go, iya, Buddho, Buddho. Ama bap, atte boronga, jetta, Buddho dhormo oi jonom loyon, Buddho dhormo oi mori jeyon doi. Jatte ami ekko gom posaba ijebe, ei je Buddho dhormo sebona guri thana dorkar. Ham tam do haje dukke mane bekkunor gora pore. Buddho dhormo gan do bekkunor thana dorkar. Jebani porani ama loge. Abada abada bhante dele lajebak do tara hono. Oi de. Sidu jede je tara sidu je lega sidu mone hole, seni hole, se no guribongoi. Ba mile bej dangor oyon, seni hole hi hongot kele oyon sagor. Amai do. Hana dana pura nei, gadibar jaga pura nei, gum jebar jaga habor sugoro pura nei, dokke guri thana goi. Tobuyo sidu gele je hono ekkan source nigilibo, heya dangor ode ode. Idu do ei English high school-ot no jan mane juma baja puribo, o. Jum sulo puribo goi, ei je jing sulo tubo go, senyori. Jittur pare lega siga iro yo, hoda ba un lockdown jokke khuli di. Sagori bagori pana hoda bad de, bor officer ona hoda bad. Songsarot berebar serebatte ole yo lega sige puribo de hi. Nole lega pora no janye manuj hoito songsar hada atti oi jallo. Hajo do buro burigun tomar ono lega pora ei sei hom elo, hissu guribar nei. Posabone at least nang potro made paile, ijeb tijeb guri paile, monjolo hoda batta, hissu potro guri paile sudatto. Seno sudatto suddo nei tarane. Amai dut bereyogoi. Honobar bile jumo ham, buyo ham pureye bile hissu ham nei, jodi Homola Nogor gele mor loi contact guri ara sidu thakkegoi. Idu buyo sere thana aro ekka town-ot aba hana oi alada. Manujjon bej degegoi sidu, gyan buddhi bej bare, doj somaj hingiri soler sini degegoi. Se iyegani onek gyan age. Sogore laga thana loi, thana. Suddo lega no sigileyo sidu buddhi suddhi bej baribo de idu godarane. Manuj jon hingiri solodon, hirodon. Okto okto bere pariba ki jeba, honno jebo? Hi? Hoda hoi pariba, toma ma bap hoi gune di okto okto sipri di. 3 maje, 3-4 maje pore ekbare ba hoi di, ai din mai ni hoi jano pore. Idu hi ham guriba, sukko ko bebo. Inde ami ejje saikoti thei thai oi, sidu belle agor batti angebak program obo. Te aro Bhante, ami to moro Bhante, ami to moro. Hokkene, hokkene te hitte? Ama je, ama to ki loga, ama moro, Bhante. Jade. Amar, Bhante, amar moro. Amar bor mone hoy. Eta ki aja pati, amar mone hoy. Udon toma gora? Iya, Bhante, iya. Ibe? Iya, te Bhante. Obo. Dorkar ole udon anot sunibonge. O, gari de boi nahi? lobong, dhormo hoda sunibong, Panchashil lobong, aro hudukkun guro guri. Enya somoi to nitto no pai de noi. No pai, Bhante. Hoi bojor pore to homole lungondi Bhante idu age. Bhante. Bhante, ekbaro no lungondi, Bhante. Yo. Ekbar Bhante amare dega no. Idu Changma tong tonge porong ecchonde hoi bojor obo? Bahut bojor oye, Bhante. Bahut bojor oye yo. 20-30 bojor obo. Pakistan amol hoite. O, o ba. Ei Bhante, ami acche khalle. Ami ole acche khalle, Bhante. Arokka hai ecche. Mui ese, Bhante, Bangladesh bara acche ole mane sottoro bojor ulung thei dibo, Bhante. Pakistano amol hoite idu Changma tongtonge lungondi. Prottombar Buddho dhormo Bhante lungi lekti diye. Ei, Bhante. Senotte hon Pakistano amol, 71-o age seni Pakistano amol. Ei, Bhante. Se age hoite se idu lungondi ecche prottombar Buddho Bhikkhu o Bhante lungondi. Ei, Bhante. Senotte jinghani toribatte ham jum buido ektal ami jinghanibot hoto duk hosto gori. Ei, Bhante. Helle ekko din gonta, 2-3 gontate. Ei, Bhante. Iye gunore dayok dayika ba Changma jat, Bhante. Mone hole tara onyo dhormo loyon de, sen hole mone hole dakku icche thele ai de. Bhante, Bhante. Je ama bei na sigun, Bhante, bon na sigun. Hoito idu hiyong nei, Bhante nei hene atte atte tara sindi jeyon de, Bhante, mane ai. Bhante, Bhante. Bhante bile icche, je obo ikko te mone hole je dhormo odo sada. Bhante. To baba, to mama, aju biju bek buddhi jelang na. Bhante. Je bile Bhante idu jene je ekka hoda suni oi bile bala mondo. Bhante. Amar gedi bongsor riti niti oni. Bhante. Sunibong, hoda batta sunibong. Tara olode, Bhante, ami olode, ami ekkan Bhante. Dai do mo de Bhante ra na, ibe mo de. Mo de? Bhante. Hala Bangla jottun ni. Bangla jottun ni gile. Tara ra hongare, ibe na hongare. Dile suri ale to tara je kak ko je sini. Bhante, mo de tara to mo de pura tara ole apna ho ji, ami le edu. Te ami edage, Bhante, na Buddho dhormo ami mani te edage ami mumoti ami bato no jani. No jani. Ami sige dibo. Manje. Amar to mombatti yo agon gari anot. Bhante, edage hono Bhante, edage hono. Hissu problem nei, ami sige dibo. Jikono abu Bhante, bulu la mana matu. Oi, oi, oi. Tusen yo, tusen nei. Na, dibucche song heno tangoribong sidu program age. Hille Buddho siyong dino bari, Buddhore 12ta pore di siyong dino bare de. Bhante. Bhante une 12ta pore di siyong no han, Buddhore dino bare. Bhante. Jaok tobuyu Buddho soron, Dhormo soron, Songho soron lone Ponchosil lobong, Bhante. Pachchon iti. Bhante. Se baredi parek sunibong, sutro pat guribong, Bhante. De. Mombatti ucchoro guribong, Bhante. Iye gore. Dhormo hoda sunibong hakkon helle de. Bhante. Helle amar ittun hokkon dore, sai koti. Bhante, ai tun gari loi mule 1.5 ghonta besi lage. Sittun jodi ami 12:30ta yo jodi lot dide oi, tar mane idu 2ta lungibong ki ami. Ei, Bhante. Sanye gurinei tumi, mane 1:30ta sanye gurinei tumi tube dabai, tuba de ai, bek hamani guri garai tuba de ai. Tubare ami jadi ebong sittun je. 1:30ta mone hole se agedi uccho uccho jaga taga jugule jaga lai silpulin tolo yok bije bajai thoba. Bhante. Honobar gari hele yo dui guri undi jeba undi ai. Bhante. Karon goranot no adibong dogon ole. Bhante. No adibong goro. Amaro di jana de to seno tomattun bag sojok lagone na he. Continue guri thak, continue guri. Age, age. Ei sini ami bakun mane je ba. Kolpoturu do amattun nei, jaok, sedokkani loi berade hoito. Ei, Bhante. Tale ega mone je, jende si noi. Ei, Bhante. Harap oibo i o. Harap oi thebo. Harap oi thebo. Jugulele pariba. Te Bhante tun jugule tale yo je. Ami yo ani. Je ani jugule pariba. Tomar tenga boje hom oi paron, hoito bitto oi pare. Ami je anibong sanye ki age je. Harap oi. Dayokkunore bana. Aja harap oibo. Sini o Bhante. Men, iye, sudoro sini barale ma iye. Ami yo. Goro bidire somoy chole na. Ami no somoy tu. Adibong parang manuccho. Adibong moi. Goro bidi ai no sombo. Ai de. Jodi hono karone manuj bej ole no adile yo hoyekko indi hajar hajar bojibekke ami bidire jomibo. Mui do mare di hongotte jodi manuchun aro hoyekko bej ole adekke no adiba nai homba gor. Adibong, adibong, godatto dangor de. Tal bodorani, habar chorani, baj baj guriba, bil bil guriba, no? Poriskar bujiba ja. Bhante bujibar ekkan jaga sebo, dayok bujibar. Hono karone sot bek no adile, idu hoyekko bujiba. Sa no hebong ami. Mui sa ene no hangaiji. Bana pani bodol ekko. Tumi ikkunu arokbar bondona guriyo rai Panchashil lo. Buddho Dhormo Sangho soron lone Panchashil lo. Te ami ama podon dor dibong, aro hille milibong. Te ma bune bune ho, Bhante bondona goro ekbar. Okasa, vandami, Bhante, dvarattayena, kataṃ sabbam, aparādhaṃ, khamatu me Bhante, dutiyampi, okasa, vandami, Bhante, dvarattayena, kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Ikko Panchashil lona de. Buddho dhormor pachcho niti, puran bola inche no gorana, sur no gorana, sanda undo no gorana, bebichar no gorana, mije hoda no hona, borjonore bor bor hoda, ei sei manjore jempai no hona, hoda no hona. Te aro olode mod bang, ei sei hara tara, ei je ei bodong hamani no gorana. Ei sei Panchashil honde pachcho niti. Ei sei Panchashil lobar de tumi ikko ma bune bune hode. Ikko bondona hobar de. Okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi, tatiyampi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Ma bune bune hode. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmeraya majja pamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Camera ni akka haya no dehi men. Arokka haya. Tumano akka haya. Abbo chichi nai. Te off na hoide. Akka haya. Close gori ne mare. Iben olode Kawnpui, Lai Autonomous District Council-ot, aro kotha loi na. Kawnpui jaganot ami jette olode Saikutir nange ekkan jaga agede sidu, mane bej poribar nahi Buddhist Changma tongtonge agon sidu. Bek bakko Christian oi pureyon doi, oi purodon doi. E sidu ekkan doye jagine jagi. Sidu ami jettei dhormo tor de, dhormo hoda hoi dibongoi, Buddho pujo, ei dhoronor ama ekkan Buddhist missionary Dhammatorot mui lammonge. Bhante mui lammonge, mo loge dayok dayika agon. Te ei se podot Kawnpui nange ekkan jaga age, ibot mostly Mizo than. Te ibot hon Pakistan, Bangladesh jokke Pakistan elo, mane 71 Ingreji agedi idu Changma tongtonge porong ecchon. Idu e dukkam guri guri, e dhoronor guri guri handi. E moddettuno onek family olakke tarar Changma bhei bon ba ama tongtonge bhei bon, tara onekei onyo dhormot jeyon doi, tara Christian oyon doi, iyani oyon doi. Ibot 19 poribar, 19 poribar ne? 19 poribar. 19 poribar agon de ecche, sombhoboto Changma tongtonge 19 poribar agon idu. Ejo song Buddhore tobona guri agon. Mane 1971 o age idu Changma tongtonge porong ecchon. Hintu ejo song nahi, mane siyen prai 50 bojorottun bej olo ecche. Idu Changma tongtonge porong ecchon. Ejo song ekbaro bhante no lungon di idu, bhantettun durot, igune dhormo hormottun bejera. Idu tara monani eto je sroddha, eto je bhokti. Idu Kawnpui sidu Changma tongtonge Buddhist agon hobor penei, ui Saikutir podot ami tarare jogajog gocchoi phone number loi lai. Eto aoje amare jittur pare tarar juronot age sroddhai amare bacche royon. Mane 50-55 bojoro poredi te, jokkettun dori idu adam don di tara porong oyon di, sei 55 bojojje boi puron ei adamanot pottombar Buddhor soron, dhormor soron, songhor soronor nang idu manye hinodon de ama Buddhist missionary tor lunginei. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhor dhormor songhor soronot bhokti guri jene je ponchosil lodon de. 55 bojor mane idu Changma tongtonge amar bhei bon lungon di dorinei hono bhikku no degon, igune bejera hono din noyo ejon bhante soromon idu. Karon u sine sanye jaga ini Lai Autonomous District Council-ot. Ecche pottombar, ecche 22 tarik, 22 tarik do ecche o. 22 tarik January mas 2022 Ingreji. 55 bojorottun bej puron ei adamanot pottombar Buddhor dhormor songhor soron lonei loi tara ponchosil lodon. Ah, amar monani hujiye poran boron oi jai. Senottei sroddhaban dayok dayika jara ei video gan so, ama message ani so, ejo dhormo procharottei ama monan puranan lagedi. Amar jinghanigan ami sacrifice guri pari Buddho dhormo rokkettei, jat rokkettei, ama tradition, culture rokkettei. Ejona tumiyo ade hodale je jingiri paro, tumiyo Buddho dhormo rokkettei, procharottei. Dhormo lecture mari mari tumi Buddhor hoda hoi didi tomar manjore convince guribar hoito shokti no thei pare ai. Dan dokkine gurinei, support gurinei, bala mondo bol dinedi, iyanye guri do amare support guri paro, manuchunore support guri paro. Ecche ami idu lungei di second round Dhamma torbot amar almost mane gutti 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 gari loi guritte hoto manye tel tul hinidon. Prai 80 litre o ugure ecche tel amar jeye goi di. Bongir dorinei aro bej jebo goi tumo de ode. Ini honna dan gocche? Je sroddhaban dayok dayikai tel tul ei dhoronor dan goron. Tar mane dayok dayikai jodi amare support no gottak, ami hingiri tara sidu lungi dong goise, dayok dayika uno sidu lungi dong goise. Senottei ekko bhanter jottoman ekkan mono aja Buddho dhormoan prochar guribette ekkan aja thedo sat, senore support guriye dhoni mani geni manuj je dan dokkine guriye support guriye manuj lagonde. Ejo sale je dhormo hoda hoi jane, dhormo hoda hone hoi ama jat rokke guri, je education-o hoda, lega pora hoda hoi jane, tarar lega pora hoda hone hoi, suk dugor hoda hone hoi, dhormogan prochar guri. Hiye seni no janon. Tara bile tenga poije ei se agon, tenga poije dinedi support gurine guri olode ami dhormogan prochar guri, ei dhoronor ekkan mane senne gurine guri dhormogan prochar guri. Ejo ami bekkune dhormo procharotte. Ah, monan hoto hujiye goli poregoi. 55 bojorottun bej puron jagat ecche Buddhor dhormor songhor soron manye lodonde. Eto huji jage na? Ama jat bei, igun je ama bei, igun je ama bondhu, ma, bap, bei, bondhu. Ejo igunore sip puri. Igunottun onekkor education nei, igunottun hissu nei. Onek manjor, dhoni manjor bhat tat hei ai, sagor ton pat, onek kichu ala jala uguredi. Ahi sale ami dhoni manuchchune goribor po ekko anine ani, nijor gorot posa badokkiri tonei toi, government schoolot tonei toi ole education di na. Sigun do je ama pu, ama bei put, ama jat, ama gedi roktor sombondo manuj na. Onek dhoni manuj agon de, tel ei dhoronor age onek kichu bade habore dole guri hadon. Bhat tat hanar pore yo onek kichu habor sugor tarattun ei dhoronor bhattun uguri jaiyo. Are sei bhattun ani hene ekko guri manyo pojodi lega sigi pare de oi. Amar hottoman punyo obo je amar jat, ama bei bon. Senatte bana dhormo prochar noi. Idugunor education sombonde, lega pora sombonde yo dena dorkar amattun. Ejo je jingiri pare uji ejo, jat rokkettei, dhormo rokkettei, ama tradition culture rokkettei. Ei Kawnpui adamot Lai Autonomous District Council-ot ei bei bonun dagot pene pei amar icche puranan dangor oye. Ejo Buddho dhormoan sidi porok, Buddho dhormoan tumi je edok bulon 55 bojor song bhante soromon no dekke bade. Onekke 55 bojor boyojo no bole ibo. Oh, bap ma un ecchonde. Bhante no dekke bade 55 bojor ei dhoronor no ecche bade ei jinghani hadadonde. Tobuyo ama bap ma gedi bongso buddhi selak se kamonagan, se sroddhagan doi. Tomare senotte mui appreciate gorong, tomare mui sadhubad dong. Umor bu amar bap, dada, itto, hudumo, geti bongso bek buddhi. Senotte senore ami dhori ragedong. Obo sale tumi bekkun suge mongole thakku. Helle ami aro idu lagot pabi obongi. Tara bhante abada guri lak peyon henette jibonot. Protthombar Mongol Sutro hingiri sune hobor no pan tara. Bhante hingiri siyong dibo seni hobor no pan tara. Noyo degon tara huttun hobor pebak. Helle bile tara bekkune milinei idu Mongol Sutro sunibak, dhormo hoda sunibak. 19 poribar, 19 poribar ne? 19 poribar manuj Changma tongtonge. Igunore ami sadhubad di, helle ami aro tarare dhormo hoda hoi dibongi. Bekkune mongole thago, bekkune suge thago. Sadhubad do, sadhubad. Idu aide poranye tui. Nola de. Hi nang e to nang a? Aka hai jana, bade. Kai jana, Bimol bade. Babu. Okay. Hon bojor di ecche tui class 1 o? Seni gele bojor na teja bojor? Seni oi 2019 ingreji ode muri ego gelo ye. Bimol babu o, Bimol. Eta nan hi nang hoide? Subimol babu. Subimol, Bimol. Diba na ama loge? Obo dangor bo. Hi goribe? Idu ham gora puribo noi, hocchu gori. Debe, ei. To bamma loi hoda hoi paribi. Hubo de ta baba? Ei, bante. Te ta mama hoi? Ei ga. O siti ja ja ori ade sibi o. Hi goriba ji kokko posaba je duk gori gori te batte oni. Ekko di palle, dibe di palle. Lega sigena somoi gele oyo sidu sagor ekkan buddhi nigilibo. Buddhi baribo, songsar debakkoi, town o jaga. Bucchoj? Ama po dokke guri thebe goi di sidu de. Hiyong age ama sidu bek hana dana unone sidu bekkani. Senne ole tumi mone ole hoda batta hoyogoi. Phone number loba amattun de. Jogajog goribo. Komolanagarot Boddiriyo bhante ole ekka ekko jibettun iye age, sigune bekkune sinon more de. Jara songsara udis pudis no pan sigune no sinon de obode, sanye oi pare no sini ete paro. Bhogobane dile Pholona bhante ole, Boddiriyo bhante ole, Komolanagarot bujo hije dhoni mani geni manuj bekkune sinon amare Bhogobane dile. Sanye amattun hiyong piyongo age. Dej mone hole ama loge de, gari guri no dej, amattun gari ekkan age. Suddo no hole gari salana hole sigi paribo, oi sidu. Idu hi guribo bana, e bocche baj, iye gundoi, iye gundoi. Iye se paribo mone hole, te mangochu huno. De? No lajibe bucchoj? De? Hoda batta hoi na. Hoda hona, bhante loi no lajai, no dorai do. Oi de, bhante do ami Bhante toma ikko do. Be, toma guru thakur, toma be, toma bhante, toma iye do ki. Sere sere no, ikko de ye, sere sere manuj agon, bhante doran. Au more no de ki ola mondir duri doran, bhante de. Amai tu mondir age do de bhante, mui do ole ekkan hamotte ecchong gai senotte. Bhante ecche hodon senotte millong gidi. Moi heliyo milicche, hai aro hudukko agon. Oi, oi, je ami esa tabo thebo bhante, oi, oi. He? Longmurat. Oh, te elo longmui. Longmurat. Tade, taono manyor hoda batta, ei se ni alada. Ei, bhante. Ei, du, modu, ye du pebe theba. Kochori, ma uda, agon, agon. Oh. Oi, de. Mane osikito ba, siga, osikito. Mula norot tuni ami. Sare, sare, bhante doran de do, mondir doran. Mile o, morot o. No, ukko sit jan de do. Te jodi jebar mone hoda batta. Mansu loge me, ye. Ki goribo idu? Oh. Dagar jate bhante guri do. Pobitro oi jebe. Oi de. Oi bhante. Bhante dano moddhe to sobse putro dano moddhe aro. Iya. Alo kora hanga oi. Oh, tare bhante de, oh. Sibe je tara pute bo ami ono hei no dibong goi. Molo ya pura. Borong e bhante be, benne ye dibiche siyong goi du. No, sidu, bode sidu program age. Oh. Bana idu bende. Ani ye. Detta ba 2ta gori lungi bonggi ami. Dada bhante, idu ko soni hera, na, soni ko. Somoi no te bo. Somoi nei. Idu already bhante. Program bane, gal mata na obo nole sidu. Iya, bhante. Na, kosan habe hoyto mane, sari amar punni bana. Obo, ato, jara dia mane pire bonggi de. Gome thakko tumi, obo sale. Bhante. Ami jabong, ebo. Obo sade bhante. To abalo che manguri, amai duk je baile gom obo.